Hola a todos, ¿cómo están? Bienvenidos a Ñuka Kichwa. Mi nombre es José Luis Maigua y soy el creador de este canal Ñuka Kichwa. A continuación, tengo para ustedes un diálogo sobre saludos y despedida. La parte escrita ya lo hemos visto, ya lo he subido hace mucho tiempo. Debe estar ya en las diapositivas, en los videos anteriores, pueden revisar. El link lo voy a dejar acá abajo. A continuación, como mencioné, un diálogo. Así es que escuchen la pronunciación, por favor, y sobre todo aprendan. Y bienvenidos una vez más a Ñuka Kichwa. Alli puncha, mashiku. Alli puncha, mashiku. Imanallatak kapanki? Sumakmi kapani. Kikinka imanalla kapanki? Allimi kapani. Ima shutita kapanki? Ñuka Darwin kapani. Kikinka ima shutita kapanki? Ñuka Emma kapani. Maypitak kawsanki? Ñuka Puerto llaktapi. Kikinka maypitak kawsanki? Ñuka Cayambe kitipi kawsani. Maymanta rikunki? Ñuka yachana wasimanmi rikuni. Kikinka? Ñuka wasimanmi rikuni. Shinaka kayakaman. Kayakaman, alli punchata charipay.